En un bosque viviba una liebre que siempre yera correndo y blincando y fendo-se-ne a mofla d'os animals que no yeran tan veloces como ella. Sí, sí, soi a mas veloz d'o bosque. Nenguno de vusatros m'ha ganau nunca en una carrera. Ja, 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 ja! Sí, miraz-me lo veloz que soi. Ja, ja! Soi a mas veloz d'o bosque. Ja, ja! Alguno quiere fer una carrera contra yo, eh? Eh? Alguno quiere? Eh? No querez? Meh, soz muit lentos. Os animals yeran carranyaus con ixo de que siempre les decise lo veloz que yera. Sí, a yo no me fa mica gracia. Siempre ye dicindo ixo. Sí, alguno tendrá que dar-le una lección. En ixo, que o pacharet se trobó con a tartuga y le contó o que pasaba. A tartuga tenió una idea y le'n contó a os animals d'o bosque. Escuitaz-me, tiengo una idea. Y qué idea ye? Sí, sí, qué idea ye? Ye buena, eh? Ye buena ixa idea, eh? Eh? Conta-nos-la, venga, por qué no nos la contas? A idea que he teniu ye esta. Hombre, a tu t'estaba buscando yo. Quiero decir-te una cosa. Tiens tiempo? Tu, allá, qué me tiens que contar, eh? Quiero competir contra tu en una carrera. Soi seguro de que puedo ganar-te. Aceptas o reto, eh? Si no lo aceptas, ye que tiens miedo. No tendrás miedo de competir contra yo, no? Soi muit lenta. Os animals no se lo podeban creyer. Tu contra yo? No me faigas redir. Ai, anda, ves-te-ne, que no veyes que soi almorzando u qué? Eh? Marcha d'aquí. Si no quiers, ye que tiens miedo. Anda, vale, vienga, a las 9 nos veyemos. Qué s'habrá pensau esta tartuga? A las 9, toz os animals yeran prestos pa veyer la carrera. Y a tortuga tamién yera n'o suyo puesto. A que i faltaba yera a liebre. Dó será a liebre? Tendrá miedo? Seguro que sí. No s'ha podiu con a presión. Pos ya he ganau, no? Yo creo que sí. Ya habré ganau. Si no i viene, ye que he ganau, no? Sí, ixas son as normas. No t'apures, mocet, que aquí soi. A liebre plegó minchando-se una zanoria. Venga, ya podez dar a salida cuan queraz. Listos? Prestos? Ya! A liebre salió escopetiada y a tartuga empecipió china-chana. A liebre ya cuasi no se le veyeba. Yera muit leixos. Os animals no teneban mica claro que ganase a tartuga. A liebre se miró enta zaga y dició: Pero si esta tartuga ye muit lenta. Bah, me voi a minchar esta zanoria que he traíu pa asinas tener mas enerchías. Oh! Ya i viene a tartuga. Pos ye hora de continuar con a carrera. Venga. A liebre ya atisbaba a meta, pero le entró una sonyera y, como a tartuga encara yera muit leixos, decidió de fer-se una cucladeta a la mosquera d'un buen árbol. Aquí se ye muit bien. A tartuga, china-chana, consiguió plegar do yera a liebre. Mesmo li pasó por debant. Pasaré por aquí sin fer rudio, pa no despertar-la. Ixa bamba que se da l'ha chugau una mala pasada. Qué será pasando? Dó ye a tartuga? No la veigo. S'habrá retirau. Pos caldrá rematar a carrera. A liebre se disposaba a rematar la carrera cuan... Oh! No ye posible! A tartuga yera en momentos de rematar-la. Empecipió a correr bien aprisa con totas as suyas fuerzas. Pero no la consiguió. A tartuga remató a carrera en primer puesto. A liebre yera plorando. Se'n fue sola y muit triste. A tartuga, en veyer-la, se l'acercó y li dició: No t'he ganau por ser mas veloz que tu. T'he ganau porque yes una balloquera y de tanto presumir t'has quedau dormida en medio d'a carrera. Pero si yo soi a mas veloz. Sí, pero yes tan balloquera que baixas a guardia y alguien como yo puede ganar-te. Y agora qué faré? Lo que has de fer ye no ser tan balloquera. Yo me'n voi ta casa mía, que ye muit leixos. A liebre aprendió a lección y ya nunca, nunca fue balloquera. Se fació amiga de toz os animals d'o bosque, que la perdonón. Y cuento contau, por a chaminera s'ha escapau.